اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چوتھے پارے دا چوتھا رکوع شروع کرنے آں۔ وإذ، اور جس وقت، غدوت، صبح سویرے تسی نکلے، من أہلک، اپنے گھراں وچوں، تبوئ المؤمنین، مومن مسلماناں نوں لے کے میدان احد دی طرف تسی بٹھاندے پئے، مقاعد، مورچیاں تے، للقتال، جنگ واسطے۔ واللہ، اور اللہ تعالیٰ، سمیع، سننے آلا، علیم، جاننے آلا۔ یعنی اس وچ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نوں اللہ تعالیٰ یاد کروانے غزوہ احد وچ جیہڑا واقعہ پیش آیا۔ غزوہ بدر ہویا نا، تے کیونکہ کفار نوں بڑی شکست ہوئی، بدترین شکست ہوئی، اور اپنی شکست دا جیہڑا نا اوہ بدلہ لینے واسطے، اس داغ نوں مٹانے واسطے انہاں نے 3000 مسلح جنگجوآں دا لشکر تیار کر کے تے مدینہ دی طرف چڑھائی کر دتی۔ تے انہاں دا مقابلہ کرنے واسطے فیر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم 1000 دی مسلماناں نوں لے کے جمعیت دے نال، یعنی جماعت دے نال، لشکر دے نال، 7 شوال نوں 3 ہجری نوں مدینہ توں روانہ ہوئے اور کافراں دے مقابلے چ انہاں دی جیہڑی تعداد ہے اوہ بہت تھوڑی سی۔ تاکہ عبداللہ بن ابی جیہڑا منافق ہے، اوہ وی اپنے 300 ساتھیاں نوں لے کے الگ ہو گیا، صرف اس وجہ نال تاکہ مسلماناں دے حوصلے نوں پست کر سکے۔ چوتھائی توں وی کم رہ گئی۔ اللہ دے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے حکمت عملی دے تحت مسلماناں نوں جیہڑا بٹھانا شروع کیتا اور پہاڑ دی چوٹی دی طرف نا زیادہ حملہ ہونے دا اندیشہ سی۔ اوتھے حضرت عبداللہ بن جبیر نوں جیہڑا 50 سپاہیاں دے نال متعین کیتا اور انہاں نوں حکم دتا کہ تسی ایتھے ہی رہنا ہے، تسی ایتھوں ہلنا نہیں، چاہے مسلمان جیہڑا فتح حاصل کرن یا شکست ہووے، تسی اس جگہ توں اگے پچھے نہیں ہونا۔ پھر حضرت مصعب بن عمیر نوں جیہڑا پرچم دتا، جیہڑا حضرت زبیر نوں، اور دوسری طرف حضرت منذر بن عمرو نوں مقرر کیتا اور اپنی تلوار خوش نصیب ابو دجانہ نوں عنایت فرمائی۔ پہلے ہلے وچ ہی جیہڑے کافر ہن، اوہ پسپا ہو گئے اور پچھے ہٹنا شروع ہو گئے۔ انہاں نے جیہڑا اکو ہی وار وچ انہاں نوں شکست دے دتی۔ لیکن تے مسلماناں نے ایہہ سمجھیا کہ اسی ہن جت گئے آں، تے اوہ اپنی جگہ توں ہٹ گئے۔ حضرت عبداللہ بن جبیر نے بہت زیادہ انہاں نوں جیہڑا نا اوہ منع کیتا کہ تسی ایتھوں نہ جاؤ، نہ جاؤ، لیکن انہاں دی کسے نے نہ سنی، بہت سمجھایا۔ کافراں دے جیہڑے کمانڈر خالد بن ولید ہے، تے انہاں نے عقبی سائیڈ توں جتھوں خطرہ آہیا، اوتھوں ہی لشکر لے کے تے حملہ کر دتا، جیہدے چ مسلماناں نوں اک تے جانی نقصان وی ہویا، دوسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے جیہڑا دندان مبارک شہید ہو گئے اور افواہ وی اڑ گئی کہ نبی پاک شہید ہو گئے، جس نال جیہڑے بعد رہے سہے ہوش وی اڑ گئے۔ لیکن جیہڑے جانثاراں دا اک گروہ سی نا، اوہ پروانہ وار نثار ہو رہیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نوں گھیرے چ لے آیا اور ابو دجانہ جیہڑا ہر والا وار جیہڑا اپنی پیٹھ تے جیہڑا لیندے پئے، اوہ پشت روکدے، حضرت طلحہ نے اپنے بازو نوں اگے کیتا آہیا۔ اسے طرح حضرت ابو بکر صدیق، علی مرتضیٰ اور ابو عبیدہ، مالک بن سنان وغیرہ جیہڑا انہاں نے دشمن دے ریلے نوں پچھاں ہٹانے چ مدد کیتی اور انہاں نوں پچھے کر کے ایہہ وی اطلاع آ گئی کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حیات ہن۔ تے فیر مسلماناں نوں حوصلہ ہویا۔ مسلماناں دا بہت زیادہ نقصان ہویا۔ 70 جلیل القدر صحابہ کرام شہید اور انہاں چ حضرت حمزہ، مصعب بن عمیر وی شامل سن۔ إذ ہمت، جس وقت ارادہ کیتا، طائفتان، دو جماعتاں نے، منکم، تہاڈے وچوں، أن تفشلا، کہ اوہ ہمت ہار دین، یعنی اوہ وی ٹٹ جان، میدان وچوں نکل جان۔ واللہ، اللہ تعالیٰ، ولیہما، انہاں دا مددگار سی۔ عین جس وقت عبداللہ بن ابی نے اپنے 300 سپاہیاں نوں الگ کیتا نا، تے مسلمان گھٹ ہو گئے۔ قبیلہ اوس دے حارثہ اور خزرج دے بنی سلمہ دے دل وچ وی میدان جنگ توں واپسی دا خیال پیدا ہویا، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہاں دی دستگیری فرمائی، انہاں دی مدد فرمائی اور انہاں نوں اس لغزش توں بچا لیا۔ حضرت جابر فرمایا کردے نیں کہ ایہہ آیت ساڈے حق وچ نازل ہوئی ہے اور اسی اس دے نزول تے بڑے خوش ہاں، کیونکہ اک طرف تے پھسل جانے دا بیان ہے اور دوسری طرف اللہ دی مدد نوید ہے، یعنی خوشی ہے۔ سچے مسلمان اگر کسے بشری کمزوری دے باعث کوئی غلطی سرزد کر لیندے یا کرن لگدے، تے دوسری طرف اللہ تعالیٰ دی رحمت انہاں نوں اپنے حصار وچ لے لیندی ہے، سنبھال لیندی ہے اور انہاں نوں بچا لیندی ہے۔ علی اللہ، اور اللہ تعالیٰ تے ہی، صرف اللہ تعالیٰ تے ہی، فلیتوکل المؤمنون، صرف اللہ ہی تے مسلماناں نوں، مومناں نوں بھروسہ کرنا۔ جے توکل دا جیہڑا معنی ہے نا، تے صوفیاء فرماندے نیں، اللہ تے کامل بھروسہ، یقین محکم ہے کہ اس دا حکم اٹل ہے۔ نتیجہ جیہڑا جو کجھ ہونا ہے، اوہ ایہہ تہانوں پورا یقین، محکم یقین ہونا چاہیدا ہے کہ اوہ اللہ دے حکم نال ہی ہونا ہے۔ ولقد نصرکم اللہ، اللہ تعالیٰ مدد کر چکیا ہے، ببدر، بدر وچ، وأنتم، اور تسی، أذلۃ، کمزور سی۔ فاتقوا اللہ، تو ڈرو، لعلکم، تاکہ تسی، تشکرون، شکر گزار ہو جاؤ۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماندے کہ اللہ تعالیٰ نے تہاڈی صرف ہن نہیں مدد کیتی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے تہاڈی بدر وچ وی مدد کیتی ہے، جس وقت تسی بالکل کمزور ہو، تہاڈے کول اسلحہ وی نہیں سی اور تعداد وی بہت کم سی اور جنگ دی تیاری دے نال وی نہیں ہو آئے، پھر اللہ تعالیٰ نے تہاڈی مدد کیتی ہے اور تہانوں چاہیدا کہ اللہ توں ڈرو اور اوہدا شکر ادا کرو۔ إذ تقول، جس وقت تسی فرمان لگ پئے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، للمؤمنین، مومناں نوں، ألن یکفیکم، کافی نہیں ہے تہاڈے واسطے، یمدکم، کہ مدد کرے تہاڈی، ربکم، تہاڈا رب، بثلاثۃ آلاف، ہزار، من الملائکۃ، فرشتیاں نال، منزلین، اتارے ہوئے۔ یعنی اللہ تعالیٰ دے نبی جس وقت ساریاں نوں مخاطب کر کے سمجھاندے پئے کہ ایہہ تہاڈے واسطے کافی نہیں کہ تہاڈا رب جیہڑا تہاڈی مدد کرے، جس طرح اس نے بدر وچ تہاڈی مدد کیتی سی، اور 3000 فرشتیاں دے نال، یعنی اللہ تعالیٰ نازل کرن۔ حالانکہ فرشتیاں توں بغیر وی اللہ دی ذات تہانوں فتح عطا کر سکدے ہن، لیکن فرشتیاں دا اس وجہ نال اللہ نے ذکر کیتا تاکہ مسلماناں نوں تسلی ہو جائے، اطمینان ہو جائے۔ ان تصبروا، اور اگر تسی صبر کرو گے، وتتقوا، اور پرہیزگاری کرو گے، یعنی اللہ توں ڈردے رہو گے، ثابت قدم رہو گے، صبر وچ رہو گے، اللہ تے توکل اور بھروسہ رکھو گے، ویأتوکم، تے تہاڈے تے آون گے، من فورھم، فوراً، ہذا، یمددکم، مدد کرن گے تہاڈی، ربکم، تہاڈے رب دے حکم نال، بخمسۃ، پنج، آلاف، ہزار، من الملائکۃ، فرشتے، مسومین، نشان زدہ۔ یعنی اللہ تعالیٰ دی ذات نبی پاک دے ذریعے فرماندے، نبی پاک مومناں نوں کہ تہاڈے واسطے کافی نہیں کہ 3000 فرشتے آون، اور اگر تسی ثابت قدم رہو، پرہیزگار رہو یا اللہ تعالیٰ توں ڈردے رہو، تے اللہ تعالیٰ فوراً تہاڈے واسطے 5000 فرشتے بھیج سکدے نے، جیہڑے نشان زدہ ہون گے، جیہڑے تہاڈی مدد واسطے بالخصوص نازل کیتے جان۔ وما، اور نہیں ہے، جعلہ اللہ، ایہہ کہ اللہ، الا بشریٰ، اللہ تعالیٰ نے ایہہ چیز نہیں بنائی سوائے اس توں کہ تہانوں خوشخبری دین واسطے، یعنی فرشتیاں نوں بھیجنا، لکم، تہاڈے واسطے، ولتطمئن، تاکہ تسی اطمینان وچ رہو، قلوبکم، تہاڈے دل، بہ، اس نال۔ یعنی اللہ فرماندے کہ فرشتیاں دا بھیجنا جیہڑا، ایہہ اللہ تعالیٰ نے تہاڈے واسطے صرف تہاڈے اطمینان قلب واسطے، ورنہ تو اللہ دی ذات ویسے وی تہاڈی مدد کر سکدا۔ وما النصر، اور نہیں کوئی وی مدد، الا، سوائے، من عند اللہ، اللہ دی طرفوں، یعنی اللہ توں سوا اور کوئی مدد نہیں کر سکدا تہاڈی۔ اللہ العزیز الحکیم، جیہڑا غالب وی اور حکمت آلا ہے۔ یعنی جیہڑا غالب ہے، جیہدے کول ہر طاقت ہے، جیہڑا حکمت آلا ہے، جنوں پتہ ہے کہ کس وقت تہاڈی کتنی مدد کرنی ہے، کس ذریعے مدد کرنی ہے، کس طرح تہاڈے دلاں نوں اطمینان ہے۔ لیقطع، تاکہ کٹ دیو، طرفا، گروہ نوں، من الذین، انہاں لوکاں نوں جنہاں نے، کفروا، کفر کیتا، ویکبتھم، اور انہاں نوں ذلیل کرو، وینقلبوا، تاکہ او لوٹ جان، خائبین، نامراد ہو کے۔ یعنی اللہ فرماندے سارا کچھ اس واسطے تاکہ تسی جیہڑے کافر ہن نا، انہاں نوں کٹ کے رکھ دیو، انہاں دی جڑ کٹ دیو، انہاں نوں ختم کر دیو، یا انہاں نوں اس طرح ذلیل کرو، شکست دیو کہ او نامراد ہو کے، جیہڑی انہاں دی مقصد ہے اس وچ نامراد ہو کے واپس لوٹن، اور انہاں دی فیر آئندہ جرأت نہ ہووے کہ تہاڈے تے دوبارہ حملہ کرن۔ لیس لک، نہیں ہے تہاڈے واسطے، من الامر، دخل کچھ وی، او، یا، یتوب، توبہ قبول کرن، علیھم، انہاں دی، یعذبھم، یا انہاں نوں عذاب دے، فانھم، کیونکہ او، ظالمون، ظالم ہن۔ یعنی ایتھے جس ویلے انہاں نے، کفار مکہ نے ایسا کیتا تے اللہ دے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے نا اس موقع تے انہاں دے حق وچ بددعا کرنے واسطے اللہ کولوں اجازت طلب کیتی تے اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نوں اس چیز دی اجازت نہیں دتی اللہ تعالیٰ نے۔ فیر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس گل نوں سمجھ گئے کہ کیونکہ انہاں وچ جیہڑے جتنے کفار، انہاں چوں آونے والے وقت وچ بہت سارے مسلمان ہونے والے، اس وجہ نال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس گل نوں جان گئے کہ کئی لوک مسلمان ہون گے، اور جیہڑے بعد وچ ہوئے وی، جس طرح خالد بن ولید، ابو سفیان، ایہہ سارے فیر بعد وچ مسلمان ہوئے سی۔ للہ، اور اللہ واسطے ایہہ، ما فی السماوات، جو کچھ وی آسماناں وچ، وما فی الارض، اور جو کچھ زمیناں واسطے۔ یغفر، او بخش دے، لمن یشاء، جنوں چاہے، ویعذب، عذاب دے، من یشاء، جنوں چاہے۔ واللہ، اور اللہ تعالیٰ، غفور رحیم، بخشنے آلا مہربان ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ دی ذات فرماندے نے کہ زمین آسمان وچ ہر چیز اللہ دی ہے، اللہ دی بادشاہت ہے ہر چیز دی۔ اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکدا ہے، اللہ جنوں چاہے بخش دے، جنوں چاہے اللہ سزا دے۔ اور او نال ہی اللہ تعالیٰ فرماندے کہ اللہ غفور الرحیم ہے، اللہ بخشنے آلا ہے، رحم کرنے آلا ہے۔ اللہ تعالیٰ اتنا جلدی کسے نوں سزا نہیں دیندا۔ بار بار مسلسل لگاتار گناہ مزاجی نال جیہڑا او ڈٹیا رہوے اور تکبر کرے، چھوڑنے واسطے تیار نہ ہووے، توبہ نہ کرے، اس صورت وچ اللہ معاف نہیں کردے۔ ورنہ اللہ تعالیٰ دی ذات اک آنسو نال ہی سارے گناہ معاف کر دیندے، اک ندامت دا آنسو تہاڈے سارے گناہاں نوں معاف کر دیندا۔ اللہ تعالیٰ سانوں وی صحیح معنیاں چ توبہ دی توفیق عطا فرمائے، ساڈیاں لغزشاں نوں وی دور فرمائے، گناہاں نوں وی معاف فرمائے اور آئندہ وی بچنے دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ फकीरों की सरवत पे लाखों सलाम शम्स।